Bix a wanile'ex, suukile' walkila' yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al tu chíikulil Tele Yucatán, níib óolal ikil a k'amiko'one'ex je'el tu'uxak bin yanake'exe', yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al túun xan. Bix túun a wilik ba'al Hugo Sánchez Camargo, u jo'olpóopil u mola'ayil u k'aaba' Junta de Asistencia Privada del Estado de Yucatán, ku tsikbaltik leti' ba'axo'ob túun ku beeta'al ti'al u yáantal kajnáalilo'ob, máako'ob talam yaniko'ob, u beelal túun leti'e' mola'ayil yaan túun xan je'ela' ti'al u je'ets'el túun áantajil uti'al máako'ob je'elo'oba'. Tuláakal bix túun u yáantal le máako'ob ku ya'alik leti'a', tu kaxantiko'ob bine' tuláakal máak ka táakpajak xan ichil jump'éel noj múul meyajil, ku ts'o'okole' ka béeyak túun u beeta'al le meyajilo'ob je'elo'obo'. Yaan uláak' múuch'kabilo'ob túun xan ku beetiko'ob u ts'áaiko'ob áantajil uti'al máako'ob, u kaxanta'al áantajil taak'in wa ba'axo'ob beyilo', tuláakal tu'ux ku béeytalo', tumen je'el u páajtal xan u táakpajal jump'éel múuch'kabil máako'ob, jump'éel najil xook, u múuch'kabil máako'ob ku beetiko'ob jump'éel wa ba'ax meyajil. Leti'e' múuch'kabilo'ob je'elo'oba' jach k'a'ana'ano'ob tumen ku múul meyajo'ob yéetel jala'achilo'ob ti'al u béeytal u ts'a'abal áantajil ti' máako'ob túun xan. Te' tu úuchben kaajil Ts'íibilchaltún te' yaan tu xamanil u kaajil Jo', beeta'ab túun jump'éel u ye'esajil u janal pixano'obo' yéetel bey xan bin u chíikpajal le ánima wa le pixano'ob tu ja'abil 2022a', yáax juntéen u beeta'al u ye'esajil te'elo'. Bey u ts'áak ojéeltbil Federica Sodi Miranda máax jo'olintik le kúuchilil je'elo'. Ku ya'alik bin leti' jump'éel bix u ye'esa'al ba'ax yaan ichil u miatsil maaya kaaj, yáax juntéen u beeta'al te'elo', ka páatak u k'ajóolta'al tumen le máaxo'ob ku k'uchulo'ob cha'an, ku k'uchulo'ob xíimbal te'elo'. Ku ts'o'okol xane' le ka áak'abchaje' ichil áak'abil beyo' e'esa'ab xan jump'éel jejeláas oochil yéetel sáasililo'ob ku chíikbesa'al te' úuchben kaajilo'. Bey te'elo' Ts'íibilchaltún úuch leti'e' ba'al je'ela'. Je'el bix ya'abkach tu'ux ichil u lu'umil Yucatane', bix túun xan uláak' jejeláas kaajilo'obe', tu k'íiwikil K'anasíin yéetel paaxil yéetel ki'imak óolalil ku k'a'amal máaxo'ob ku bino'ob túun maan te' kúuchilil je'elo'. Jejeláas ba'axo'ob ku béeytal u ma'anal, jejeláas ba'axo'ob ku ko'onol ti'al u líik'sik wa máako'ob ti'al u beeta'al ba'al jantbil ichil le k'iinilo'ob je'elo'oba'. Je'ex túun u ya'alik nojoch ko'olela' Marta Maldonado, ku ya'alik leti', je'el bix túun ka'ansa'anil ti' úuche' bey túun u bin. Ku ts'o'okole' leti' túun xane' ku ya'alike' jujump'íitil u bin u jo'os u tojol tuláakal le ba'ax kun u mano'ob beyo' le kéen k'uchuk le k'iino'ob je'el bix beya'. Mina'an túun u, ma' tu jets'ik buka'aj kun u xupe' ka páatak u manik ba'axo'ob k'a'abéet ti' ti'al u láakal ba'ax kun u beet tu yotoch. Bix túun xan Verónica Rejón leti' xane' ku jóok'ol maan yéetel u láak'tsilo'ob, yéetel u paal yéetel tak u yáabilo'ob láak'intmajil le maan ku bin u beeto'ob leti'obo'. Ja'atskab k'iin ku bin u cho'obal le k'íiwik te' K'anasíino'. Ku bin máako'ob ti'al túun maan tumen ti' le k'iino'ob je'elo'oba' jach táakpaj máako'ob maan ti'al le k'iin yo'olal le ba'axo'ob ku yúuchul beyila'. Ma' bin je'el bix uláak' k'iino'ob ma' béeyak u jóok'ol máak yo'olal le pak'be'en k'oja'anilo'. Jejeláas ch'ujuko'ob, nikte'ob yéetel uláak' ba'axo'ob ku ko'onol, u le' ja'as ti'al u beeta'al tamali' wa píibo'ob yéetel uláak' ba'axo'ob ku k'ajóol te'elo'. Tu k'íiwikil K'anasíin ma' chéen xan le ba'al u ko'onol ti' le k'iinilo'oba', jach ki' u yúuchul janal xan te' kúuchilil je'elo'. Je'el bix yéetel u ts'a'abal ojéeltbil tumen le máako'ob ti' le súutukil je'ela' cho'obanaji u yúuchul le maano'. Uláak' ba'axil túun xan je'el bix ja'ab man ja'abe' ti'al u k'iimbesa'al le máaxo'ob kimeno'obe' ti'al u k'a'ajsa'alo'obe', ya'abach máako'ob bin u jats'utskíinto'ob u muknal leti'e' u láak'tsilo'ob bija'ano'ob te'elo'. Je'el bix le chan xi'ipal ka wilike'exa' bin xan leti', je'el bix túun u bin yéet máako'obe' yéetel u na' bin bini', yéetel u nool yéetel u chiich, u yíits'in yéetel bin xan bin tak uláak' u láak'tsilo'ob kun u k'uchul te'elo'. Bin u yilo'ob bin u muknal u chiich yéetel u láak'tsilo'ob, leti'ob ku ts'áako'ob nikte' je'ex uláak' máake' ku bisa'al nikte' te'elo', ku ts'a'abal xan ja'e', ku míista'al tuláakal, ku ts'o'okole' ku ts'a'abal ku yúuchul u payalchi'il. Ku ya'alik bin leti'e' ja'ab man ja'ab kaaja ku bin te'elo', je'el bix leti' ya'abach máako'ob túun xan te'elo' láaj máak ku bin u yilo'ob u muknal u láak'tsilo'ob ichil le k'iinilo'ob je'elo'. Ichil u k'iinilo'ob u k'a'ajsa'al le máako'ob kimeno'oba' tuláakal u lu'umil México tak ma' chéen way Yucatane' yaan túun u yoochel juntúul ko'one'ex a'alik bey jump'éel oochele' ku ya'ala'al ti' La Catrina, ti' taal tu noj kaajil México u beeta'al le ba'al je'elo'. Yaan túun waye' tu kaajil Jo' máax beetik, Soledad Tello, leti'e' tu cha'antbil bin tu beetaj ka páatake' ka tu kanaj bin u beet yéetel ju'un ku beetiko'ob leti'e' Catrina'oba'. Ka tu beetaj yáax jump'éele' ka tu p'ataj tu yotoch, chéen ba'ale' yo'olal bin mu p'áataj wa tu beetiko'ob k'iimbesajil sáansamale' ka túun kaaj u majánta'al ti' ka tu konaj, bey u káajik u beetiko' yéetel ju'un, cartón yéetel uláak' ba'axo'ob ku beetik leti'e' Catrina'oba'. Manal 2 metro ka'analil, bey túun ichil uláak' ba'ax ku meyaj ti' ti'al u kaxantik u kuxtal. Leti'e' ba'ax in tsikbalte'ex walkil ti' le súutukila', mi bey míik ilba'ex sáamale', yaan uláak' ba'axo'ob k'a'ana'an u yojéelta'al túun weyile'.